Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e Uhudor juddot zaibolla sáhaba keram ólor nam lekédde thenot Rafi bin Khadij, Samura bin Jundub radiyallahu taala anhuma. Dunúa gura gura fua, 15 bosór no fura. Ela gura gura fua, dunúaye biya zona gorédde, dunúzone tara gura fua biya zona gorédde, ó bái. Baba tara, bodda tara, jihadot zargói, añára no zaitam na? Ehón tara dunúzone biya zona gorí hoó de, añára yó nam di fari né sai hoi. Ehón Rosule mosjidor maze sáhaba keram ólore joma gorí jihadot zaibolla nam lodde de, tara yó maze maze boói giyé goi dunúzon, ze ziyót fare yót boói giyé goi. Boóiyore asé maze dunúzonottu ekzone salaki gorí ki gorí félaiye? Ite ki goijje? Thengor bujjolor uore bad di, for muri tuliyore dhoóñr ói giyé goi. For muri tuli felaile manúic usol mikká no né, ekka gorí usol mikká gorí hoó de, "Ya Rasulullah, añí yó zaibar jom jihadot." Rosule fua ibare saide saide dhoóñr laiggé ar. Rosule hoó de, "Fua ibar nam lekó." Nam lekó. Fua ibar nam leki félaiye, ar zon boicce de ó kunot. Itan de to nam leki félaiye, ar zon nam di no fare de. Ite engorí bilbilar, itar doror bútore uggwá dor gorí giyé goi. Ar báiye to nam di félaiye, añí hon sokole nam ditam buli hoi. Bábite bábite engori bilbilai bilbilai saát de, ar ekkunor maze bafore deikké. Thíyaiyóre zodi bafore zaile, Rosule dekíle gura fua de hotá óibo buli, fua iba aste gorí amburi, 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 amburi Rosule no de bangoriyóre, bafor dháktu zaiyóre, bafore hoó de, "Ó ba, ó ba, añár fuañijja zibar nam Rosule jihadot zaibolla leki félaiye." Ó ba, ite Allah boli dile no fare, boli dile no fare. Ó ba, tui ekka Rosulore hoós na. Baba, do buda, tor Rosulore dhor lage, tor gán tui hoós na. Ó ba, tui dhor manúc, tor zodi Rosulore dhor lage de óile, añí gura fua iba, añártu beci dhor no lage na? Ó ba, ki gorí tui añár hotá gán Rosulore hoós na. Emon bafore kun kun ar bafore kusali gorer. Bafore ki gorer ze? Kusali gorer buli buijjó na, no? Eilla gura fua de añárar kunu ek kemfor maze kusali gorer de ki Allah? Há? Badam baja, chabale chabale maja. Há, hoile, fua e mar de, kunkuna de. Há, ki maya, Allah billah, ekkán 10 tikka diti, badam baja haitam, zal muri haitam. Badam baja haibolla kunkuna de fut. Sokolat kaibolla kunkuna de fut. Sáhaba keram ólor gura gura fuain de, ek saát kaibolla kunkuna de ne foran dibolla? Foran dibolla. Há? Foran dibolla. Kunkuna bafe aste gorí thíya hoó de, "Ya Rosulallah, ehón óne ze fuar nam leikká, fua iba bole boli dile ar golla no fare." Mottor Rosul hoó de, "Tuáñr fua hon no, tiyai do, tiyaiye." Tara hoó de, "Tuiyo tiya." Tara hoó de, "Dunúzone yó tái." Kinare niza Rosul hoó de, "Dunúzone boli dóro." Boli dóribar somot niyori ore matá bazai de ne. No mató. Engori matá bazai no de. Matá bazai diye de, ze fuar nam no leké, ite nam lekí dibar hoó de bái. Ó bái, tuli aile ehón boli dórile, ó bái, tui ekkená añáre no félaiccé na, añí toré félaiyé na. Tor nam de tor maye Rosule lekí félaiye, toré Rosule óile nibo goi, no óile nibo goi. Tui foillé nibo goi, no foillé nibo goi. Añár nam zettót no leké, añí foillé añáre no nibo. Ó bái, añí fori dile tui jonnotot zabi, añí no zaitam na bái? Ó bái, añí ó zai faribolla, tui añáre fori dile bái, tui ekkená fori zai giyé na. Ó bái, boli diyé, boli diyé de re. Allar rahmote ze fuar nam no leké, ite bole nam lekí di fua ibare félai diyé. Subhanallah. Tor nam maye Rosule hoó de fua. Tor nam ó leká zaibo, tor nam ó leká zaibo, tui yó jihadot zai faribi. Alhamdulillah. Sáhaba keramor gura gura fuain zodi bái ó dost ó buzurg, bilai boniyóre, aiskrim boni, faní furi boniyóre, aziya jihador moidanot zai foran dibolla toiyar ói de yiánor harone, há? Belure de, Fenjiye de, Belgore de, Brazil foijjonto aziya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolimar huruf foidde, añára aziya nomaz fori faridde, ruza raki faridde, tufi matát di faridde, fori matát di faridde, zaimot dari raki faridde, 3 din no zai faridde, ekmatro sáhaba keram ókkole kurbani diyé de tolla. Thík né bethík? E Arkanor musolman, añára e zodi nizor decolla kurbani di, añárar fuain de azadi faibo né no faibo? Aziya e dec yiánolla 30 lokko maincé kurbani donor duara, aziya e decor maincé azadir gula sirer né no sirer? Mato na ze, añára Arkanor juan ókkole nizor decolla zodi kurbani di di óile, incaallah añára yó azadir gula siri faijjom né no faijjom?